ཇུ་ལེ། ཡང་དེ་རིང་ངོ་དེ་ནས་སར་ནཱཐ་ཝ་ར་ན་སི་བི་བི་པ་ས་ན་སེན་ཊར་ནང་ཨིན། धम्म चक्क विपश्यना साधना केंद्र, खरगीपुर, सारनाथ। དེ་ནས་ད་འི་ཟུག་ནོ་ཨིར་མེན་གེཊ། ད་དེ་རིང་ངའི་ལོ་དེ་ནས་ཞག་མ་ 10 དེ་ནས་ང་རྒྱལ་ཅི་ཟེར་བ་ད་བི་པ་ས་ན་བི་ཀོརས་ལ་དེ་ནས་ཨིན། དེ་རིང་ཏ་རིག་ 3 ཨིན་ནོག། དེ་ནས་ནངས་མོ་ཏ་རིག་ 14 སུ་བ། དེ་ནས་འི་བི་པ་ས་ན་སེན་ཊར་དེ་དེ་ནས་ཝ་ར་ན་སི་ནས་ལོ་ཡོང་ལ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ཧ་ལམ་ 7 ཙམ་ཅིག་སུ་བ། ད་མཆོད་རྟེན་ཆེན་མོ་ནས་ལོ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 7 ཙམ་ཅིག། ད་དེ་རིང་ང་ཏོ་ང་རྒྱལ་ཨི་རིག་ཤ་ཅིག་ཁྱོང་བན། འོ་དེ་ཨི་རིག་ཤ་ལ་དེ་ནས་གིར་མོ་ 200 ཁྱེར་སོང་ཨིན་སུ་བ་ལ། དེ་ནས་ཉོ་རྒྱལ་ད་ཡག་པོ་སྒོམ་ངོ། ཨའི་རུང་བ་ཅིག་ཡ་ཏོ་ཅིག་གླིང་སླེབས་ཅིག་ལོ། ད་ཨའི་རུ་རེ་ཇིས་ཊེ་ཤན་ཨིན་ནོག། ད་ངུ་རུམ་ནམ་བར་ 20 ཏེ་ཅུང་ B བློག་ལ། ད་ཅ་ལག་ཅིག་ཁྱེར་ཚར་ཡང་ཨི་རུ་ཨི་ཡོ་ཨིན་ནོག A བློག་ཨིན། ད་མི་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ཏུ་རུ། ཨི་ནི་ B བློག། ཨི་རུ་ཊིབ་རུ་སཱ་དག་ཨ་ཝཱས་ཟེར་ན་སི་ཊུ་ཌེནཊ་རེ་ཛི་ཌེནས། ཡང་དེ་ནས་ངའི་རུམ་ནམ་བར་དེ་ 20 ཨིན། ཨིན་དོ་རུམ་ནམ་བར་ 20། ཨུག་སུ་ཁ་ཤི་ད་ room attach bathroom། དེ་ནས་ རུམ་མི་རེ་ལ་རུམ་རེ་རེ་ཏུ་རུ། དེ་ནས་ད་ཨི་དེ་འོ་དེ་ནོ་ཨིར་ད་ཨི་གདོང་རྒྱ་ན་མཐོང་ངན་དེ་དྷམ་མ་ཧོལ། སྒོམ་རྒྱབ་ས་ཧོལ་དེ་ཨིན་ནོག། ད་ཨི་ཇ་ག་ཇ་ག་ལ་བྲིས་པ་ཨིན་རེ། ད་ཨི་ནེ་ལོ་ཨི་རྒྱབ་ལ་ way to pagoda ཟེར་མི་འདུག་པ། ཤུན་ནེ་གར་ཙོགས་ཀ་ན་མི་རེ་རེ་དེ་དེ་ཅིག་སྒོམ་རྒྱབ་ས། དེ་ནས་ད་འོ་ཨི་ནེ་ད་མི་རེ་རེ་ལ་གདན་རེ་རེ་འོ་དེ་ས། ད་ང་གི་ཡོད་ཡིན་མཉམ་པོ་ལ་དེ་ནས་ཧ་ལམ་མི་འགའ་ 60 ཙམ་འདུག་ན། སྒོམ་རྒྱབ་མཁན་མི་ 60 ཙམ་འདུག། ད་འོ་ཨི་དེ་ཨིན་ནོག། དྷམ་མ་ཧོལ་ཟེར་ན་སྒོམ་རྒྱབ་ས། དེ་ནས་ཞག་དང་འོ་ཨི་རུ་དེ་ཅིག་སྒོམ་རྒྱབ་ཁ། འོ་མི་ཁོང་ནས་ཁོང་ཀུར་སི་ཉོ་དེ་དེ་ནས་འོ་དེ་ཨིན་ནོག་ན། ཨ་ཅཱརྱ་གི་དེ་ཀ་བ་ཇི་ལ་ད། ཡང་སྒོམ་ཉུང་སེ་ར་ལབ་མཁན་གྱི་བཀའ་ཆོས་དྲན། འོ་དེ་གི་བཞུགས་ས་ཨིན་ནོག། ད་ཨི་ནས་ཡ་ལ་དེ་ནས་མི་རེ་རེ་ལ་ནང་རེ་རེ་ནང་ཅུང་ཟད་རེ་རེ་ཡོད་ག་ན། པ་གོ་ཌ་ཟེར་བའི་ཤུ་ནེ་གར་བ་ཟེར་རོ། དེ་ནས་འོ་དེ་རུ་དེ་ཅི་ལོ་སྒོམ་རྒྱབ་ས་ཡིན་ནོ། ད་ཨི་ཕི་ད་ན་ཡིན་ནི། འོ་ཡིན་ད་ཤུ་ནེ་གར། ད་འོ་ཡི་རུ་དེ་ནས་འོ་ཡི་དགོན་པ་ཅོག་སུ་བཟོས་པའི་ནང་ན། དེ་ནས་གཞུང་ཆེན་ལ་གུ་རུ་ཇི་བསྡད་ས་བྱས། དེ་ནས་ཐམ་ཏོ་ཀིར་སྐོར་ལ་དེ་ནས་མི་རེ་རེ་ལ་ནང་ཅུང་ཟད་རེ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 ་བྱེད་ག། དེ་ནས་འོ་དེ་རུ་དེ་ཅིག་སྒོམ་རྒྱབ་བཅུག་འདུག། དེ་ནས་བི་པ་ཤ་ན་སེན་ཊར་གླིང་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཡུལ་ཁོ་རང་ཤེར་ནས་ལོ་ཙི་ཙི་ཅིག་ཐག་རིང་པོ་ཅོག་སེ་བྱས་ཅི་ལོ། མི་ནམ་གཡོན་ཕྱོགས་ལ་བྱས་ཅི་ལོ། ཁོ་རང་མི་ནམ་བི་དེ་ཁོ་རང་ལུག་བྱས་ཅི་ལོ། ཤཱན་ཏི་དྲག་ན་མི་ནམ་བི་དེ་ཁོ་རང་ས་ང་སིང་ངེ་མེད་དེ་བྱས་ཅི་ལོ། ད་ཡི་རེ་འོ་ཟུག་སོ་ག་ད་ནང་ལ་ད་སང་ལའིཊ་སྤར་མི་འདུག། ལའིཊ་མ་སྤར་སོ་ལ་མུན་ནག་ཅོག་སེ་མཐོང་ད་ན། འོ་ཡིན་ནོ་ད་མི་རེ་རེ་ལ་ནང་རེ་རེ་བྱས་སྒོ་རྒྱབ་བཅུག་ག། ལིམ་ནང་ཁོ་རང་ 3 by 4 ཙམ་ཅིག་འདུག། 3 by 4 ཡང་མིན་ན་ 3 by 5 ཙམ་གྱི་སའིཛ་ཅིག་འདུག། འོ་དམ་ཅིག་ལ་དེ་ནས་ནང་ཆུང་སེ་རེ་རེ། འཇུ་ལེ། དེ་ནས་ད་དེ་རིང་ངོ་ཡང་ཉོ་རྒྱུ་ལ་ཉུང་སེ་ཞིག་བི་པ་ཤ་ན་སྐོར་ལ་ཉུང་སེ་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་བི་པ་ཤ་ན་ཟེར་ཏེ། དེ་ནས་ཡང་མི་མང་ཆེ་ཚོར་ཉན་འགྲོ་ཡང་ཧ་ལམ་ཚོར་ཉན་མེད་འགྲོ། དེ་ནས་ཚོར་མ་ཉན་རྒྱུ་ལ་ཉུང་སེ་ཞིག་བི་པ་ཤ་ན་ཟེར་ཏེ་ཚུར་འགྲོ་ཞིག་ཡིན་ན་སྐོར་ལ་ཉུང་སེ་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་བི་པ་ཤ་ན་ཟེར། ད་མ་འདི་སྐད་ལ་བི་པ་ཤ་ན་ཟེར། ད་འུ་ཅི་སྐད་ལ་ལྷག་མཐོང་ཟེར་ན། ལ་ཧ་བཏགས་ལྷ་ག་ལྷག། མའོ་ཐ་ན་རོ་མཐོ་ང་མཐོང་། ལྷག་མཐོང་ཟེར། དེ་ནས་ད་བི་པ་ཤ་ན་ཡང་ན་ལྷག་མཐོང་ཟེར་ན་ཚུགས་ཐུབ་པ་ཡིན་པ་ཟེར་ན། དེ་ནས་དང་ཤོས་ལ་ཚིག་འགྲེལ་ནས་ཚིག་གི་དོན་དག་དེ་ཟེར་ཞུས་ན། དེ་ནས་བི་པ་ཤ་ན་ཟེར་ན་བི་ཟེར་ན་བི་ཤེཤ་ཟེར་བི་ཤེཤ། དེ་ནས་པ་ཤ་ན་ཟེར་ན་དེ་ཁ་ན། བི་ཤེཤ་དེ་ཁ་ན། ད་འོ་དེ་ན་ཅན་འུ་ཅི་སྐད་ལ་དེ་ནས་ལྷག་མཐོང་ཟེར། ལ་ཧ་བཏགས་ལྷ་ག་ལྷག་ཟེར། ལྷག་ཟེར་ན་ཙི་ཙི་ཞིག་མ་འདྲ་མཐོང་ན་མི་འདྲ་ཞིག་མཐོང་མི་འདྲ་ཞིག་ལ་ལྷག་ཟེར། དེ་ནས་མཐོང་ཟེར་ན་ལྟ་བ་དེ་ཞིག་ཁོ་དེ་ཁ་ན་ཟེར་ན་ཅན་མཐོང་དེ་ལ་ཟེར་བ་ཞིག་ད་ཡིན་ནི། ད་མི་འདྲ་ཞིག་མཐོང་ན་ལ་ནི་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན་ལྷག་མཐོང་ཟེར། ད་འོ་དེ་གྲུབ་པ་བི་པ་ཤ་ན་དེ་དེ་ནས་ དང་ཤོས་ལ་ཚུགས་སུ་བྱུང་ཡིན་ཟེར་ན། དེ་ནས་དང་ཤོས་ལ་དེ་ནས་ལོ་ 2500 སྔོན་ལ། དེ་ནས་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་བསྟན་པའི་བདག་པོ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཡིན་ནོ། གསུངས་པ་ཅིག་ཡིན་ན། གསུངས་པ་མ་ཟད་ད་དེ་ནས་ཁོང་རང་ཨ་ཡི་སྐོར་ལ་ཉམས་ལེན་གནང་བ་ཅིག་ཡིན་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ནས་ལོ་དེ་ནས་ཧ་ལམ་ལོ་ 500 ཙམ་སུ་པ་དེ་ནས་འོ་ཡི་ཉམས་ལེན་དེ། འོ་ཡི་པྲེག་ཊིས་དེ་དེ་ནས་ལུས་པ་ཟེར། དེ་ནས་ལོ་ 500འི་རྒྱབ་ལ་དེ་ནས་འོ་ཡི་པྲེག་ཊིས་དེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཅིག་དེ་ནས་ཉམས་ས་ཡིན་དེ། མེད་ད་ཆ་ཡི་ལོ། དེ་ནས་ད་སང་དེ་ནས་བི་པ་ཤ་ན་ཟེར་འདི་ཚུགས་སུ་སླེབས་པ་ཟེར་ན། དེ་ནས་ད་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཅིག་ཉམས་འདི་ལོ་དེ་ནས་ཧ་ནེ་ལོ་ད་ནང་པའི་ཆོས་དེ། འཛམ་གླིང་གི་དེ་ནས་ས་ཆ་གླིང་ལ་ཡོང་ཕང་གླིང་ལ་དར་ཡིན་ནི། དེ་ནས་འོ་དེ་གྲུབ་པ་ད་ནང་པའི་ཆོས་དར་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཡུལ་གཅིག་དེ་ནས་ད་སང་འུ་ཅི་རྒྱ་གར་རི་དེ་ནས་ཁྱིམ་མཚེས་རྒྱལ་ཁབ་ཆགས་ད་ག། དེ་ནས་སྔོན་མ་ཡིན་ན་འབར་མ་ཟེར། ད་སང་ཡིན་ན་མེན་མར་ཟེར། དེ་ནས་མེན་མར་དུ་དེ་ནས་འུ་ཡི་ཉམས་ལེན་དེ་དེ་ནས་བླ་མ་རང་སློབ་མ་བྱས་ཅི་ལོ་ཁོ་རང་འུ་ཚུགས་བྱས་ཅི་མ་ཉམས་པ་ད་སང་སུ་བ་ཅག་ལུས་ད་ག་ཡིན་ཟེར། ཁོ་རང་འུ་ཚུགས་བྱས་ཅི་ལོ་གཅིག་ཀྱང་ཁོ་རང་འདྲེ་སོ་མེད་མཁན། སྔོན་མ་སངས་རྒྱས་ཞལ་བཞུགས་ཟེར་ན། ཉམས་ལེན་གནང་སྟངས་སྐོར་རྒྱབ་སྟེ་རིག་པའི་འོ་དེ་ནང་བཞིན་ཡིན་ཟེར་ད། གཅིག་ཀྱང་འདྲེ་སོ་མེད་ཟེར་བ་ལ་ན། འོ་དུ་སེ་ལུས་ད་ག་ཅིག་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་ད་དེ་ནས་འུ་ཅི་རྒྱ་གར་དུ་དེ་ནས་ཚུགས་སུ་སླེབས་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས། མེན་མར་དུ་དེ་ནས། ཤྲི་སཏྱ་ནཱ་ར་ཡན་གོ་ཨན་ཀ་ཇི་ཟེར་ན། ད་འུ་ཅི་རྒྱ་གར་དུ་བྱུང་བ་འདི་ཁོང་ཡིན་ནོ། S. N. གོ་ཨན་ཀ། དེ་ནས་ཁོང་དེ་ནས་སུ་ཡིན་པ་ཟེར་ན་ཁོང་ཡིན་རྗེས་ཁོང་ནང་མི་གླིང་ཁོང་ཡིན་རྗེས་ཁོང་ར་ཇི་སྟན་ནས་ཡིན་ནོ་ཟེར། དེ་ནས་ར་ཇི་སྟན་ནས་ལོ་དེ་ནས་ཁོང་གི་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བ་ད་ཨ་པ་ར་མེ་མེ་ཡི་དེ་དུས་ཚོད་ལ་དེ་ནས་མེན་མར་དུ་བུད་ཅི་ལོ། དེ་ནས་མེན་མར་དུ་ཚོང་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར། ཚོང་པ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ། དེ་ནས་ཁོང་དེ་ནས་ཕྲུ་གུ་ནས་ལོ་ཕར་ལ་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཧིན་དུའི་ཆོས་བ་ལ་ཡང་བསླབས་ཟེར། དེ་ནས་ཧིན་དུའི་ཆོས་ཤེས་མཁན་ཐོབ་པ་ཡིན་ཟེར་ན། ཁོང་རང་དེ་ནས་མའི་གི་རེན་ན་ཞུ་ལོ། མའི་གི་རེན་མགོ་ན་ཞུ་ལོ། དེ་ནས་འཛམ་གླིང་གི་དེ་ནས་སྨན་ཁང་ཆེ་རི་ཆེ་ཚད་གླིང་ལ་བུད་ཅི་ལོ། དེ་ནས་དགའ་མ་ཉན་ད། དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བ་ད། དེ་ནས་སྟིང་ཤོས་ལ། དེ་ནས་ཁོང་ཡ་ཏོ་ཞིག་ཡོད་ལོ། དེ་ནས་མི་ཡི་ན་འོ་དེ་ཞིག་ག་སི་ད་མེན་མར་ན། དེ་ནས་བི་པ་ཤ་ན་ལ་པན་ཞིག་ག་སི། བི་པ་ཤ་ན་ཀོར་སི་ལ་འགྲོ་ཅི་ནི་ཡང་ཕན་ཉུ་རེ་ཤེས་ན་མེད་ག་སི་ཅི་ལོ། དེ་ནས་ཁོང་བུད་དེན་ཟེར། དེ་ནས་བུད་ཅི་ལོ། དེ་ནས་ད་མེན་མར་དུ་དེ་ནས་འོ་དེ་ཟེར་ན་སླབ་མཁན་དེ་དེ་ནས་ཁོང་གི་བླ་མ་དེ་འོ་དེ་ཡིན་ནོ་ད། སའི་ཇི་ཨུ་བ་ཁིན་ཟེར་ན་ཁོང་དེ་ནས་ཡང་བླ་མ་མ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནས་ཅི་ཡིན་པ་ཟེར་ན་མི་སྐྱ། མི་སྐྱ་ཡིན་མཁན་ལ་དེ་ནས་ཁོ་རང་འུ་ཚུགས་བྱེད་ཅི་ལོ། དེ་ནས་བི་པ་ཤ་ན་ལ་ཉམས་ལེན་མི་ནམ་དེ་ཡག་པོ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་ཟེར་ན། དེ་ནས་ཁོང་ངོ་རུ་བུད་ཅི་ལོ། དེ་ནས་ཞག་མ་ 10འི་ཀོར་སི་བཟོས་ཅི་ལོ། དེ་ནས་ཞག་མ་ 10 ཁོ་རང་ཐོན་ནས་འདི་ག་ལ་ཁོ་རང་མི་ནམ་དེ་ཡག་པོ་ཕན་ཡོང་སོང་བ་ལ་ན་ཁོང་ལ། དེ་ནས་འོ་དེ་ནས་ལོ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་བྱས་བྱས་དེ་ནས་ཡང་བུ་གཉིས་བུ་གསུམ་བུ་བཞི་བུ་འོ་དུ་བྱས་བྱས་ལོ་ཀོར་སི་མང་པོ་བཟོས་ཅི་ལོ། ཧ་ལམ་ལོ་ 14 སུ་བ་ཅག། དེ་ནས་ཁོང་མཉམ་པོ་བསྡད་ཅི་ལོ། ཁོང་གི་བླ་མ་མཉམ་པོ་བསྡད་ཅི་ལོ། དེ་ནས་ཁོང་རང་ཉམས་ལེན་བྱས་ནས་སོང་བ་ལ་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ནས་སྟིང་ལ་དེ་ནས་ཁོང་རྒྱ་གར་ལ་བསྐྱོད་ཅི་ལོ། དེ་ནས་རྒྱ་གར་ནང་དང་དེ་ནས་ཕྱི་རྒྱལ་ཡུལ་གྲུ་གླིང་ལ། དེ་ནས་བི་པ་ཤ་ན་བི་ཅི་ཟེར་བ་ད་པྲེག་ཊིས་ཡང་ན་ཉམས་ལེན་བྱེད་སྟངས་སྐོར་དེ་དེ་ནས་ཁོང་གིས་བསླབ་ཅི་ལོ། འོ་དུ་ཟེར་དེ་ནས་ད་ལྟ་དུ་འོ་དུ་དར་ཡིན་ནོ། ད་རྒྱ་གར་དང་དེ་ནས་ཕྱི་རྒྱལ་གླིང་ལ། དེ་ནས་ཁྱོན་བསྡོམས་ད་རྒྱ་གར་དང་ཕྱི་རྒྱལ་ཉོ་སྲིད་ཅི་ལོ། ཧ་ལམ་བི་པ་ཤ་ན་སེན་ཊར་ 130 ཙམ་ཐལ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཡོད་ན། དེ་ནས་འུ་ཅི་ཧི་མ་ཅལ་དུ་ཡིན་ན་དེ་ནས་དྷ་རམ་ས་ལ་ན་འདུག། དྷ་རམ་ས་ལ་དེ་དེ་ནས་དགུན་ཁ་གྲང་མོ་ཡོད་མཁན་ས་ལ་དགུན་ཁ་མེད་ཁ་ཟེར། དེ་ནས་དབྱར་ཁ་དེ་ནས་ཡང་ཡོད་པ་ཡིན་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་སང་ཉེ་ཡ་ལ་དེ་ནས་བ་ཇི་ཧོ་ཤི་ཡར་པུར་ན་འདུག་པན་ཇབ་ཏུ། དེ་ནས་ཀར་ནལ་ལ་འདུག། དེ་ནས་ཌེ་ར་ཌུན་ན་འདུག། ད་འོ་དེ་བི་པ་ཤ་ན་སེན་ཊར་གླིང་དུ་དེ་ནས་ཟླ་བ་ལ་ལན་གྲངས་གཉིས་གཉིས་ཞག་མ་ 10 10འི་ཀོར་སི། དེ་ནས་ཞག་མ་ 10 10འི་ཀོར་སི་ལན་གྲངས་གཉིས་གཉིས་དེ་ནས་ཟླ་བ་ལ་ལན་གྲངས་གཉིས་གཉིས་ཀོར་སི་འོ་དུ་ཟ་ཟེར་ན། ངོ་དང་ཤོས་ལ་དེ་ནས་ཧོ་ཤི་ཡར་པུར་དུ་བུད་དེ། ལོ་ཧ་ལམ་ 2021 ལོ། 2021 ལ་དང་ཤོས་ལ་ངོ་ཧོ་ཤི་ཡར་པུར་ལ་བུད་དེ། དེ་ནས་གཉིས་པ་དེ་དེ་ནས་ 2022 ལ་ན་ནིང་དེ་ནས་རྡོ་རྗེ་གདན་དུ། རྡོ་རྗེ་གདན་ན་ཡང་བི་པ་ཤ་ན་སེན་ཊར་དེ། དེ་ནས་ད་ལོ་ངོ་དེ་ནས་བི་པ་ཤ་ན་སེན་ཊར་ ཝ་ར་ན་སི་རུ་དེ་ནས་ཞག་མ་ 10 གི་ཀོར་སི་ཟེར་བན། དེ་ནས་བདེན་པ་ད་བི་པ་ཤ་ན་སེན་ཊར་དེ་ནས་མི་ནམ་པ་དེ་ཅི་ཟེར་བ། ད་ག་ནི་མི་དེ་བཟོ་བོ་ཞིག་ད་བ་ཇི་ད་མི་ཚེ་ནང་ལ་ཞག་མ་ 10 བ་ཇི་དུས་ཚོད་སྟོན་མི་ཅི་དེ་བཟོ་བ་མེད་ག་ན། ཞག་མ་ 10 དེ་དུས་ཚོད་སྟོན་ཅི་ལོ་དེ་ནས་བི་པ་ཤ་ན་བཟོ་རོགས་ཞིག་དྲག་སུ་ཞུ་ན་ཡིན། ཅི་དེ་ཟེར་ན་མི་ནམ་པ་དེ་ཕན་ཐོགས་དྲག། དེ་ནས་ཁོ་རང་ཞག་མ་དང་ཤོས་ཤ་ན་ཕར་ལ་སོང་ཅི་ལོ་ཁོ་རང་ཨུ་ཚུགས་ཤིག་ཁོ་རང་ཉམས་ལེན་བེད་བཅུག་ཅི། འུ་ཅི་ད་འུ་ཅི་ཆོས་ཡ་ལ་འོ་དུ་ཟེར་བའི་ལག་ལེན་དམར་ཁྲིད། ལག་ལེན་དམར་ཁྲིད་རང་ཁོ་རང་ཨུ་ཚུགས་ཤིག་ཉམས་ལེན་བེད་བཅུག་ཅི་ལོ་ཁོ་རང་སྒོམ་བཅུག་ཅི་ལོ། དེ་ནས་ང་ཏོ་ནས་ཕེ་ཏོག་སུ་བཅའ་སྒོམ་བཅུག་ཅི་ལོ་ཁོ་རང་ལབ་སྟངས་དེ་འོ་ཏོག་སི་ལབ་སྟེ་འོ་ཅག་རང་ཉམས་ལེན་བེད་བཅུག་ཅི། དེ་ནས་ད་ལན་ངོ་ལན་ད་གསུམ་པ་ཆགས་ཏེ་དེ། དེ་ནས་ལན་ད་གསུམ་པ་དེ་ནས་ཀོར་སི་བཟོས་ཅི་ལོ་དེ་ནས་ངོ་ད་བཟོས་བྱས་ཡི་ཉམས་མྱོང་དེ། དེ་ནས་མི་རྒྱལ་ཉུང་ཤས་ཅིག་ཞུ་ན་བསམ་བྱུང་ཡ་ན་འོ་ཅག་འདི་གི་མི་རྒྱལ་ལ་ཡང་ཅི་ཟེར་ན་བ་རྒྱལ་ཡིན་ལིང་ཡིན་ཅེ་ནི་ནང་པ་ཡིན་ནི། དེ་ནས་བ་རྒྱལ་དེ་ནས་བླ་མ་གི་ན་གཞོན་དེ་ནས་ནང་ཉམས་ལེན་གཏིང་ཟབ་པོ་ཟེར་ཡ་ན། མི་ནག་པ་དེ་ནང་གི་ཉམས་ལེན་གཏིང་ཟབ་པོ་ནི་བ་རྒྱལ་ཅི་ཟེར་བ་དང་འཇིག་རྟེན་མི་ནག་པ་དེ་བེད་རྒྱུ་གོ་མེད། དེ་ནས་འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་བི་པ་ཤ་ན་དེ་དེ་ནས་བ་རྒྱལ་འཇིག་རྟེན་མི་ནག་པ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ཉམས་ལེན་བེད་ཆོག་ན། དེ་ནས་བདེན་པ་རང་མི་ནག་པ་དེ་ཁོ་རང་ཕན་ཐོགས་དྲག་སུ་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་ཉམས་ལེན་དེ་བཙུགས་སུ་བེད་འདུག་པ་ཟེར་བ་དེ་འོ་དེའི་སྐོར་ལ་ཉུང་ཟད་ཞུ་ན། ཉམས་ལེན་བེད་སྟངས་སྐོར་ལ་ཀོར་སི་བཟོ་སྟངས་དེ་བཙུགས་སུ་འགྲོ་འདུག་པ་ཟེར་བ་དེའི་སྐོར་ལ་ཉུང་ཟད་ཞུ་ན། དེ་ནས་ང་གི་ཏ་རིག་ 3 མི་ཞག་དེ། དེ་ནས་ང་གི་དེ་ནས་ཏ་རིག་ 3 མི་ཞག་དེ་དེ་ནས་ཝ་ར་ན་སི་བུད། བི་པ་ཤ་ན་སེན་ཊར་དུ་བུད་ཅི་ལོ། དེ་ནས་ཉི་མི་སྟོབས་ཀྱི་ཁྲིགས་བཟོས་པ་རང་ registration གྱི་ཁྲིགས་བཟོས་པ་རང་དེ་ནས་ད་ཕེ་ཏོག་སུ་བུད་ལས་སུ་མི་འདུག། དེ་ནས་ཕེ་ཏོག་ཁ་ལ་དེ་ནས་ལིང་འཛོམས་ཅི་ལོ། ད་བི་པ་ཤ་ན་ཀོར་སི་ལ་ལིང་འཛོམས་བཅུག་ཅི་ལོ། དེ་ནས་ད་ཞག་མ་ 10 གི་དེ་ནས་བེད་སྟངས་བོར་སྟངས་ཀྱི་ཁྲིམས་ཀྱི་ཉུང་ཟད་ལབ་འདུག། དེ་ནས་འོ་དེ་སྐབས་ལ་དེ་ནས་ད་ལྟ་བ་ཇ་ 7 པ་ལ་དེ་ནས་དྷརྨ་ཧོལ་ཟེར་ཡ་ན། ད་བི་པ་ཤ་ན་སྒོམ་རྒྱབ་ས་ལ་དྷརྨ་ཧོལ་ཟེར། དེ་ནས་དྷརྨ་ཧོལ་དུ་དེ་ནས་རེ་མེ་རེ་མེ་ཅི་ལ་ལིང་ནང་ལ་ཕུང་ག་རང་དེ་ནས་འོ་དེ་རུ་བསྡད་ས་བ་དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོའི་དབུ་ནང་པ་ལ་རང་ རང་སོ་སོའི་ནམ་བར་རྒྱབ་ཅི་ལོ་འདུག། ཏིང་ཤོ་ཤ་སོ་གི་ཅག་དེ་ནི་འོ་དེ་ཡ་རུ་བསྡད་ས་ཚོགས་ཅིག་བརྒྱུད་དུ་བསྡད་ཅི་ལོ་དེ་ནི་ཀུན་གྱི་དང་བཅས། དེ་ནི་འོ་དེ་རུ་དེ་ནི་དང་ཤོ་ལ་དེ་ནི་ད་ S. N. གོ་ཨེན་ཀ་ཇི་ཁོང་རང་མེད་ཀ་ཡ་ད། ཤི་རི་སཏྱ་ནཱ་ར་ཡན་གོ་ཨེན་ཀ་ཇི་ཁོང་རང་བཞུགས་མེད་ཀ། ད་ཁོང་ཧ་ལམ་ 1994 ཅི་ལ་གྲོངས་ཡིན་ཅི་དེ། དེ་ནི་ད་ཁོང་གི་བསླབ་སྟངས་ཀྱི་གླིང་དེ་ནི་བི་ཌི་ཡོ་བཟོས་ཡོད། བི་ཌི་ཡོ་རི་ཀོར་ཌིང་བཟོས་ཡོད་ལོ། དེ་ནི་བི་ཌི་ཡོ་ལ་སྟོན་འདུག་པུ་ར། དེ་ནི་དང་ཤོ་ལ་དེ་ནི་བཙུགས་པ་འདུག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་དེ་བེད་བཅུག་དེ་ནས། དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ན་དེ་བེད་བཅུག་འདུག། དེ་ནི་འོ་དེའི་འགབ་ལ་དེ་ནི་ད་འུ་ཅི་ཡིན་ན་དགེ་བསྙེན་གྱི་སྡོམ་པ་ཟེར། ཤི་ལ། པཉྩ་ཤི་ལ། པཉྩ་ཤི་ལ་སྡོམ་པ་དེ་གནང་འདུག། དེ་ནི་འོ་དེའི་འགབ་ལ་དེ་ནི་ད་ཨཱཏྨ་ས་མར་པན་ཟེར། ཨཱཏྨ་ས་མར་པན། ད་འུ་ཅི་ཡིན་ན་དེ་ནི་རྩ་ཆེ་ཟེར་བ་ཟེར་ན་དེ་ནི་ད་ཞག་མ་ 10 དེ་ནི་འུ་ཅི་ད་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ལིང་དེ་ནི་ ཕུལ་ན་ད་ཁོང་པ་ཀྱི་གང་ཟེར་ན་བཞིན་དེ་ནི་བེད་ཀ་ཡིན་ཟེར། ད་འུ་ཅི་རང་ལིང་ཟེར་བ་དེ་ཕུལ་ན་དེ་ལ་ཟེར་ཡོད་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་བྱས། དེ་ནས་ཏིང་ཤོ་ལ་དེ་ནས་ད་དེ་རིང་ངོ་ལ་ཆོས་གསུང་རོགས་ཅིག་དེ་ནས་སྒོམ་མི་ཉམས་ལེན་དུ་ངོ་ལ་གནང་རོགས་ཅིག་ཟེར། སྐུལ་མ་བསྐུལ་ན་ལ་འདི་རུ་ཐུགས་སུ་བེད་བཅུག་འདུག། དེ་ནས་འོ་དེའི་འགབ་ལ་དེ་ནས་ད་འོ་དེ་ཞག་ན་ཕ་ལ་དེ་ནས་ཞག་མ་ཧ་ལམ་གསུམ་ན་ཕྱེད་སུ་བཅག་དེ་ནས་དབུགས་ཁ་སང་སྒོམ་བཅུག་དེ་ནས། ད་འུ་ཅི་ཀ་ལ་ཡིན་ན་དབུགས་འབྱུང་རྔུབ་ཟེར། དབུགས་འབྱུང་བ་ཟེར་ན། དེ་ནས་དབུགས་ཅི་ཕི་ཏར་བཏང་ན་ལ་དབུགས་འབྱུང་བ་ཟེར་ཅེས་བྱས། དེ་ནས་རྔུབ་ཟེར་ན་དབུགས་ཡར་ཡར་ནེ་ན་དེ་ལ་རྔུབ་ཟེར། དེ་ནས་ཞག་མ་གསུམ་ན་ཕྱེད་སུ་བཅག་འོ་དེ་ཁ་སང་སྒོམ་བཅུག་དེ་ནས། སེམས་པ་དེ་སྣའི་སྒོ་རུ་ཁྱེར། དེ་ཨུ་ཚུགས་ཁོ་རང་སྣའི་ཨུ་ཡུག་ཟུར་གསུམ་མི་འདུག་པ། འོ་ཡོམ་ར་དུ་ཁྱེར། སེམས་པ་དེ་འོ་ཡུར་བོར་ཅི་ལོ། དེ་ནས་དབུགས་ཁོ་རང་ཕི་ཕིར་འགྲོ་ན་ཟེར་ན་བཙུགས་ཡོང་ར་པ། ནང་ནང་ལ་འཐེན་ཟེར་ན་བཙུགས་ཡོང་ར་པ། ཕི་ཕིར་བཏང་ཟེར་ན་བཙུགས་དྲག་པ་ཟེར་འོ་དུ་ཁ་སང་སྒོམ་བཅུག་དེ་ནས་ཞག་མ་གསུམ་ན་ཕྱེད། དེ་ནས་ཏིང་ཤོ་ཏིང་ཤོ་སུ་པ་ལ་ད་འོ་དེ་ཞག་མ་གསུམ་པ་གསུམ་ན་ཕྱེད་འགྲོ་ཟེར་ན་དེ་ནས་དགའ་མོ་དགའ་མོ་ཅིག་ལ་དེ་ནས་ཡི་གེ་རུ་ཁོ་རང་ཚོར་བ་ཡོང་ཅི་ཤུ་རུ་ཕུལ་ད་རེད། ཡི་གེ་རུ་ད་ཨི་ནི་གོ་སེ་རྒྱ་རུ་ཨུ་ཚུགས་ཅིག་ལ་ཚོར་བ་ཡོང་ཅི་སི་ཕན་ཕན་པའི་ཁ་ཅོག་སེ་སུ་སུ་ཕྲུག་ཡོང་བ་ཅོག་སེ། དབུགས་བཏང་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཨུ་ཚུགས་ཅིག་དབུགས་ཡོང་ལ་ཕོག་ཡོང་བ་ཅོག་སེ། འོ་འདུག་སེ། དེ་ནས་ཚོར་བ་ཡོང་ཅི་འགོ་ཚུགས་འདྲ་རེད། དེ་ནས་འོ་དེ་འདི་ག་ལ་དེ་ནས་ཞག་མ་གསུམ་དུ་ཕེབས་ནས་ལོ། དེ་ནས་ཞག་མ་བཞི་པ་བའི་དེ་ནས་ད་རིང་སྐབས་ལ་དེ་ནས་བི་པ་ཤ་ན་དིང་མང་དེ་དེ་ནས་ད་འགོ་བཙུགས་ཏེ། བསླབ་བྱ་འགོ་བཙུགས་ཏེ། དེ་ནས་འོ་དེ་བསླབ་བྱ་བསླབ་སྟངས་དེ་དེ་ནས་བཙུགས་སུ་བསླབ་འདུག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཚོར་བ་སྒོམ་བཅུག་སྟེ་ད། དེ་ནས་ཚོར་བ་དེ་དེ་ནས་བཙུགས་སུ་ཡིན་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ད་དང་ཤོས་ལ་སེམས་པ་དེ་མགོའི་སྤྱི་གཙུག་སྟེང་རུ་ཁྱེར་མཚོག་མའི་སྟེང་རུ་ཁྱེར་དེ་ནས་མཚོག་མ་རུ་བཙུགས་སེ། སེམས་པ་དེ་ཁྱེར་ཅིག་ལོ། དེ་ནས་མཚོག་མའི་ཚོར་བ་དེ། ཚང་མའི་ནང་ལ་ཚོར་བ་བཙུགས་དྲགས་པ་མི་འདྲ་བ་འོ་དེ་མྱོང་བཅུག་སྟེ། འོ་དེ་ནས་ལོ་དེ་ནས་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཅིག་མགོ་ཡོང་ཕོང་བ་གང་པོ་ལ་མགོ་གང་པོ་ཅིག་མགོ་གང་པོ་ནས་གདོང་གང་པོ་ལ་ཅིག་གདོང་གང་པོ་ནས་ལོ་ཨུ་ཚུགས་ཅིག་ལོ། ལག་པ་ཉོ་ལ་ཅིག་ལག་པ་ཉོ་ནས་ལོ་ཨུ་ཚུགས་ཅིག་བྱང་ཁོག་སྟོད་སྨད་ཉོ་ལ་ཅིག་དེ་ནས་བྱང་ཁོག་སྟོད་སྨད་ཉོ་ནས་ལོ་རྒྱབ་ཨུ་ཚུགས་ཅིག་ལོ། མཇིང་པ་ན་ཡི་ལོ་ཨུ་ཚུགས་ཅིག་རྒྱབ་ཅིག་སྐེད་པ་ཅིག་དེ་ནས་འོ་དེ་ནས་ཡི་ལོ་མར་ལ་ཨུ་ཚུགས་ཅིག་ལོ་ད་རྐང་པ། ཁོ་རང་རྟགས་མི་རྐང་མཐིལ་སུ་བཅག་ཨུ་ཚུགས་ཅིག་ཚོར་བ་དེ་སྒོམ་བཅུག་སྟེ། དེ་ནས་འོ་དེ་ནང་བཞིན་དེ་ནས་ཡང་ཡར་ཡར་ལ་ཡང་རྐང་པའི་མགོ་རྩེ་ནས་ལོ་ཡང་མགོ་ཡི་མགོ་རྩེ་སུ་བཅག་ཡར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 ་ལ་དེ་ཅིག་མར་མར་ལ་འགྲོ་ནང་བཞིན་ཁོ་རང་ཨུ་ཚུགས་ཅིག་ལོ། ཚོར་བ་གཅིག་གཅིག་ག་མ་ལུས་པ་ཅིག་དེ་ནས་རེ་མེ་རེ་མེ་རེ་མེ་ཅིག་ཡར་ཡར་ལ་སྒོམ། དེ་ནས་ཡང་འོ་དེ་ནང་བཞིན་མར་མར་ལ་ཚོར་བ་ཁ་སང་ལྟ་ན། ད་མདོར་ན་ཅི་འདུག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ད། ཚོར་བ་ལྟོས་ཅི་ལོ་དེ་ནས་ཅི་ག་རང་ཡིན་པ་ཟེར་ན་ད་འུ་ཅི་ཆོས་ལ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ཚོར་བ་ལ་གསུམ་ཡོད་པ། དེ་ནས་ཚོར་བ་དང་ཤོས་དེ་ཅི་ཡིན་པ་ཟེར་ན་ཚོར་བ་སྡུག་བསྔལ་བ་ཟེར། ད་འོ་དེ་ལ་ཧིན་དི་སྐད་ལ་དེ་ནས་ दुख གི་ཟེར་བ་ཡིན་ན། དེ་ནས་གཉིས་པ་ལ་ཚོར་བ་བདེ་བ་ཟེར། ད་ཧིན་དི་ལ་དེ་ནས་ सुख གི་ཟེར་བ་ཡིན་ན། དེ་ནས་གསུམ་པ་དེ་ལ་ཚོར་བ་བཏང་སྙོམས་ཟེར། ད་ཧིན་དི་སྐད་ལ་དེ་ནས་ असुख अदुख ཟེར། འོ་དུག་ས་གསུམ་ཡོད་པ་ད་ཚོར་བ་རེད། དེ་ནས་རྣམ་པ་གསུམ་ཡོད་དེ་ནང་ནས་ལ་ཚོར་བ་བདེ་བ་དང་སྡུག་བསྔལ་བ་ཉོ་དེ་ཁ་སང་སྒོམ་བཅུག་སྟེ། ད་འུ་ཚུགས་ཅིག་ལ་བ་གི་ལ་འུ་ཚུགས་ཅིག་ལ་ཚོར་བ་སྡུག་བསྔལ་བ་ཡོང་ཟེར་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ཚོར་བ་སྡུག་བསྔལ་བ་ཁོ་རང་ལ་ལྟོས་ཅིག་བསྡད་ན་མ་ནི། དེ་ནས་ཅིག་གི་འུ་ཚུགས་ཟེར་ད་ཧིན་དི་སྐད་ལ་ཡིན་ན་ प्रतिक्रिया ཟེར་རེད། འུ་ཚུགས་ཟེར་ལན་མ་ལོག་ན། འོ་དུག་ས་བདེ་ཆེ་བ། དེ་ནས་ཅི་ལ་ཟེར་ན་ལན་ལོག་ད་ན་བ་གི་ཞེ་སྡང་ལ་ཡོང་ང་ཟེར་ན། ཞེ་སྡང་ལངས་ཅི་ལོ་བ་གི་དགུ་ཉིན་མེད་ད་ལངས་ཅི་ལོ། དེ་ནས་ཁོ་འོ་དེ་བ་གི་ཨུ་ཚུགས་ཅིག་ལོ་ प्रतिक्रिया བཟོས་རང་ཨ་ཟེར་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ प्रतिक्रिया མ་བཟོས་བ་བྱེད་ཅིག་ལོ་དེ་ནས་བཏང་སྙོམས་ལ་བསྡད་ན། དེ་ནས་འོ་དུ་གྲུབ་པ་བྱས་སོང་ན་དེ་ནས་ཅི་བྱས་པ་ཟེར་ན། དེ་ནས་འདོད་ཆགས་དང་ཞེ་སྡང་གི་དེ་ནས་ཁོའི་ स्वभाव བྱོས་ག་ཁོའི་རང་བཞིན་ཟེར་ད་འོ་ཅིག་ག་ལ་ན། འོ་དེ་རང་བཞིན་དེ་ཨུ་ཚུགས་བྱེད་ཅིག་ལོ་འགྱུར་ན། ད་སང་བ་གི་ལ་བ་གི་རྒྱུད་ལ་དེ་ནས་འདོད་ཆགས་དང་ཞེ་སྡང་ཤས་ཆེ་བ་བ་ན། དེ་ནས་འདོད་ཆགས་དང་ཞེ་སྡང་དེ་ཅི་ཡིན་པ་ཟེར་ན། དེ་ནས་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ། སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ལིང་གི་རྒྱུ་དེ་དེ་ནས་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་འདོད་ཆགས་དང་ཞེ་སྡང་བྱེད་ཅིག་ལོ་འོ་དེ་གི་ཆགས་དེ་ག་ཡིན། དེ་ནས་འོ་དུ་གྲུབ་པ་བ་གི་ལ་ད་སང་གི་རང་བཞིན་གྱི་བ་གི་འདོད་ཆགས་དང་ཞེ་སྡང་གི་ स्वभाव དེ་བཙུགས་གྲུབ་པ་ཅིག་ཡོད་པ་ཟེར་ན། འདོད་ཆགས་མང་དུ་འགྲོ་ན་ཞེ་སྡང་མང་དུ་འགྲོ་ན་འོ་དུ་གྲུབ་པ་ स्वभाव ཁ་ཚང་ལ་གོམས་པ། དེ་ནས་ད་འོ་དེ་ स्वभाव དེ་ཁོ་རང་མེད་དུ་བཟོ་ན། उल्टा ལོག་ན། པི་ཏིང་ལོག་ན། ཡང་ན་ད་དེ་བཞིན་ཁོ་རང་ལེམ་དེ་མེད་འདོད་ཆགས་སྐྱེ་བཅུག་ག་ནས་འདོད་ཆགས་སྐྱེ་མ་བཅུག་ན་བཀག་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ནང་བཞིན་ཞེ་སྡང་སྐྱེས་སོང་ན་ཞེ་སྡང་སྐྱེ་མ་བཅུག་བཀག་ན། ད་འོ་དུ་གྲུབ་པ། དེ་ནས་ཚོར་བ་ལ་ལྟོས་ཀྱི་ལོ། ཚོར་བ་བདེ་མོ་ཡིན་ན་ད་འོ་དུ་གྲུབ་པ་གི་འདོད་ཆགས་སྐྱེ་ཡི་ཉེན་ཁ་ཡོད་ག་ཟེར་ན། ད་ཚོར་བ་བདེ་མོ་དེ་ལེམ་དེ་མེད་བ་གི་ལ་དགུ་ཉིན་ཡོད་ག་ཟེར། དེ་ནས་ཚོར་བ་བདེ་མོ་དེ་ལ་བདེ་མོ་ཡིན་དུ་ལྟོས་ཀྱི་དེ་ཅི། ཁོ་རང་ཨུ་ཚུགས་ཅིག་ प्रतिक्रिया མ་བཟོས་བསྡད་བཏང་ན་བཏང་སྙོམས་བྱས་ཀྱི་བསྡད་བཏང་ན་དེ་ནས་ཚོར་བ་བདེ་མོ་དེ་མྱོང་བྱེད་མྱོང་ང་ཟེར་ན་ཡང་ཚོར་བ་བདེ་མོ་དུ་རང་དགུ་ཉིན་མྱོང་ན་གི་བསམ་བློ་དེ་མེད་ད་ཆགས་པ་ཟེར་ན། འོ་དེ་ནང་བཞིན་དེ་ནས་ཚོར་བ་སྡུག་བསྔལ་བ་ཡོང་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཅི་བོ་ཟེར་ན། ད་འོ་དེ་ཚོར་བ་སྡུག་བསྔལ་བ་དེ་བ་གི་དགུ་ཉིན་མེད་ད་མ་ཡིན། དགུ་ཉིན་མེད་ད་བྱུང་སོང་ན་བ་གི་དེ་ནས་དེ་མིན་ཐོ་ཚེ་བ་གི་ प्रतिक्रिया བཟོས་མ་ཟེར་ཡང་ प्रतिक्रिया མ་བཟོས་བ་བྱེད་ཅིག་ལོ་བཏང་སྙོམས་ལ་བསྡད་སོང་ན། ད་ समता भाव ཟེར་ན་ཁོ་པ་གི་ समता भाव ཟེར་འུ་ཅི་བཏང་སྙོམས་མི་འདུག་ད་ समता भाव ལ་བསྡད་སོང་ན་དེ་ནས་ཅི་ནུས་པ་ཟེར་ན་ཞེ་སྡང་སྐྱེ་ན་གི་ཁོའི་རང་བཞིན་བྱེད་པ་ཁོའི་ स्वभाव བྱེད་པ་འོ་དེ་ནས་འགག་པ་ཟེར་ན། བདེན་པ་རང་འོ་དེ་བ་གི་ད་འུ་ཚུགས་ཅིག་ལ་ཉམས་ལེན་ལ་འབད་དུ་འགྲོ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བ་ད་ཁྱད་པར་ཏན་ཏན་དྲག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་འོ་དུ་ཟེར་དེ་ནས་ད་ཏུ་ཡིན་མ་ནས་དེ་ནས་ཞག་མ་ 10 སུ་བ་ཅག་ཞག་ལ་སྔ་ཏོག་ན་ཡིན་ལོ་ཕེ་ཏོག་སུ་བ་ཅག་ལ་དེ་ནས་གྷན་ཊ་ 10 10 ཁོ་རང་སྒོམ་བཅུག་པ་ན། དིང་མང་ཁོ་རང་ལག་ལེན་མ་ཁྲིད་རང་ཡིན། དེ་ནས་ཞག་གྷན་ཊ་ 10 10 དུ་སྒོམ་ན་བྱས་དེ་ནས་གྷན་ཊ་གཅིག་དང་ཕེད་ཙམ་གྱི་དེ་ནས་ཕེ་ཏོག་དེ་ནས་གུ་རུ་ཇི་བི་དེ་ནས་འོ་དེ་དང་ཨ་ནི་གསུང་ཆོས་ཀྱི་ཌིས་ཀོརས། ད་འོ་དེ་དེ་ཅི་བ་ལ་ཡིན་ནོ་ག་ཟེར་ན་དེ་ནས་བ་གི་ད་བེ་དང་བུ་དང་རྒྱུ་ནོར་མི་རག་པ་ལབ་ན་རང་། དེ་ནས་འོ་ད་རྒྱུ་མཚན་གྱི་ཤེས་ཀ་འོ་དེ་བེ་ན་འོ་དེ་ཡོད་ཀ་འོ་ཡི་བེ་ན་འོ་ཡི་ཡོད་ཀ་ཟེར་ཤེས་ཀ་འཛོམས་ན་དེ་ནས་ཞག་མ་ 10 སུ་བཅག་དེ་ནས་ཌིས་ཀོརས་དེ་ཞག་དང་ཞག་ལ་གྷན་ཊ་གཅིག་དང་ཕེད་ཕེད་སུ་བཅག་ཡོད་ཀ་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ཌིས་ཀོརས་དེ་ཧ་ལམ་དེ་ནས་གྷན་ཊ་གཅིག་དང་ཕེད་བྱས། དེ་ནས་འོ་དེ་སྐབས་ལ་དེ་ནས་མི་ནི་ 50 ཞིག་སྒོམ་མ་རང་དེ་ནས་བ་ཇ་ 9 པ་ལ་དེ་ནས་ཉལ་ན་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་བ་ཇ་ 9 པ་རང་ཁྲིག་ཉལ་ལ་རང་དེ་ནས་སྔ་ཏོག་ཞག་དང་དེ་ནས་བ་ཇ་ 4 པ་ལ་ལངས་ན་བྱས། དེ་ནས་ 4 རང་ཕེད་ནས་ལོ་དེ་ནས་སྒོམ་ཡིན་ནོ། འོ་དུ་སུ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་ལྟོ་ཆས་རང་དེ་ནས་ཨ་ནི་བསྡད་ས་རང་དེ་ནས་འོ་བ་གི་ད་སྒོམ་ཉམས་ལེན་པའི་ཀ་ཡི་ལབ་ཀ་ཡི། འོ་དེ་གང་པོ་དེ་ནས་བིན་ཅིག་ཡིན་ནོ་ཕི་རི་ཡིན་ནོ། དེ་ནས། དེ་ནས་འོ་དེ་འགྲོ་སོང་བརྒྱད་དེ་ག་ནས་ཡོང་བ་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ད་སྔོན་མ་དེ་ནས་བི་པ་ཤ་ན་བཟོས་པ་དེ་ནས་ད་དགེ་ཕྲུག་ཟེར་ད་འོ་ཅི་སློབ་མ་ཡིན་ནོ་སློབ་མ་རྙིང་པ་རྒྱག་པ་སློབ་མ་རྙིང་པ་རྒྱག་གི་ལོ་དེ་ནས་ཌོ་ནེ་ཤན་བཏང་ཅི་ལོ་ཌོ་ནེ་ཤན་སྟེར་ཅི་ལོ། དེ་ནས་འོ་དེ་ག་ནས་ཡོང་བ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་བི་ལ་བདེན་པ་རང་དེ་ནས་ཞག་མ་ 10 དེ་ཁོ་རང་མི་ནམ་བུ་དེ་ཅི་ཟེར་བ་སྤུས་དག་མི་ནམ་བུ་དེ་ཡག་པོ་ཅིག་དྲག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་འོ་དེ་ཅི་ཆེ་སོང་ད་འོ་དེ་ལ་དེ་ནས་དང་ཤོག་ཞག་ན་བ་ལ་ཟུག་ཅི་ལོ་དེ་ནས་ཞག་མ་ 10 སུ་བ་ཅག་དེ་ནས་ཨརྱ་མོན་ཟེར་ན། དེ་ནས་གུག་པ་ལ་དེ་གུ་ཤུག་དེ་ནས་གུག་པ་བ་དེ་ནས་ཨརྱ་མོན་ཟེར། དེ་ནས་ཁོ་རང་ཏིང་ཟེར་ཁོ་རང་ཁ་ཏ་མིག་ཏ་བ་བཏང་ཆོག་གི་མ་ཡིན་ན་ལག་བརྡ་བཏང་ཆོག་གི་མ། ཏིང་ཟེར་ཁོ་རང་སུ་ཅིག་ཉོ་ལབ་བཏང་ཆོག་གི་མ། སི་རིབ་ཁོ་རང་རང་ཉིད་ཡོད་དེ་ཨ་ཅཱརྱ་ཡོད་ག་ན་ཨ་ཅཱརྱ་ཡོད་ག་གུ་རུ་ཇི་འོ་དེ་ལ་ད་འུ་ཟུག་ཞུ་ཅིག་འོ་དེ་ལ་དེ་ནས་འུ་ཟུག་ཅིག་དྲི་བ་འདྲ་རེ་བཏང་ཉན་ན་བ་ད་འོ་དེ་སྒོམ་མི་གོ། ང་ལ་འུ་ཟུག་ཡོང་ན་འུ་ཟུག་ཡོང་ན་ཟེར་གྲོགས་པོ་ཟེར་རེད། དེ་ནས་ཡང་གུ་རུ་ཇི་ཁོང་རང་གི་བ་གྱི་ལ་དྲི་རེད། འོ་དེ་ལ་ལན་འདེབས་ན་རང་འོ་དེ་ཡོད་ག་དེ་ནས་གཉིས་པ་ལ་དེ་ནས་སེ་བག་ཡོད་ག་ན། སེ་བག་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཡང་སྒོམ་མི་གོ་རང་བ་གྱི་ལ་དེ་ནས་ད་སྒོམ་མི་གོ་དུ་ད་ཨ་ཅཱརྱ་མཉམ་པོ་བྱས་དེ་ནས་སེ་བག་ལ་དེ་ནས་བ་གྱི་ལ་ད་ཅི་དང་ཡང་ཅི་དང་དགོས་ན་དེ་ནས་དུ་རུང་ཡང་ཅི་དང་དགོས་ན། འོ་དེ་གི་སྐོར་ལ་དེ་ནས་ཡང་ཉུང་ཚད་ལབ་བཏང་ཉན་ན་ཡོད་ག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། བུ་ཚ་རྒྱ་ལ་ཡིན་ན་བུ་ཚ་གི་སེ་བག་བུ་མོ་རྒྱ་ལ་ཡིན་ན་བུ་མོའི་སེ་བག་ཡོད་ག་ན། དེ་ནས་ད་དང་ཤོག་ཞག་ན་ལོ་ཞག་མ་ 10 རུ་ 10པ་སོ་བཅའ། དེ་ནས་ 10པ་བའི་སྔ་ཏོག་འབུ་ཅ་ 10པ་སོ་བཅའ། དེ་ནས་བ་གི་ད་གུག་པ་དེ་བཏང་ངེ། དེ་ནས་འབུ་ཅ་ 10པ་ལ་དེ་ནས་གུག་པ་གྲོལ་ར་ང་གྲོལ་ཟེར་ལོ། དེ་ནས་ང་ཅི་དེ་གྲོལ་ཟེར་ལོ། དེ་ནས་སྒོམ་ལ་སྒོམ་རྒྱུ་གི་ཡོན་ཏན་གཉིས་པོ་དེ་ནས་ལབ་བཏང་ཆོག་ག་རང་རང་སོ་སོའི་ཨེགསི་པི་རི་ཡེནསི་ཡ། ཉམས་མྱོང་རྒྱ་བཤད་ཉིན་གྱི་ཕར་ཚུར་ལ་བཤད་དེ་ནས་བཏང་ཡ། དེ་ནས་དང་པོ་ཅི་ཞུ་ན་ཡིན་ཟེར་ན་དེ་ནས་བ་གི་དང་ཤོག་ཞག་དེ་དང་ཤོག་ཞག་གི་དེ་ནས་བ་གི་མོ་བཱའིལ་ཅི་ཡོད་ན་གང་པོ་ཇ་མ་བུད་ན་ནས་ཇ་མ་བཟོས་ཅི་ལོ། དེ་ནས་ཞག་མ་ 10 སོ་བཅའ་མོ་བཱའིལ་ལ་གང་ཡང་ལྟ་ཆོག་ན་མེད་ག་དེ་ནས་ད་ཞག་མ་ 10པ་བའི་དེ་ནས་ཕེ་ཏོག་བ་ཅ་ 4པ་ཙམ་དེ་ལ་དེ་ནས་མོ་བཱའིལ་ཡ་རང་ཡིན་སྟེར་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ཞག་དེ་ནས་བ་ཅ་ 4པ་ནས་ལོ་མོ་བཱའིལ་ལ་ལབ་བཏང་ཆོག་དོ། དེ་ནས་ད་འོ་དེ་ནས་ལོ་དེ་ནས་ད་འོ་དེ་ཞག་དུ་རུང་འདོད་གུ་ཤི་དེ་རུང་འོ་དེ་ཞག་དེ་རྟིང་མ་ཞག་དེ་ནས་ང་ཏོག་གི་དེ་ནས་བ་ཅ་ 4པ་ལ་ཏན་ཅག་ལ་ 4པ་ལ་ལང་ཞིག་ལོ། དེ་ནས་ 4 རང་ཕེ་ནས་ལོ་དེ་ནས་ 6 དང་ཕེ་སོ་བ་དེ་ནས་སྒོམ་ཡིན་ག 6 དང་ཕེ་སོ་བ་སྒོམ་གྱི་བ་རང་དེ་ནས་འོ་དེ་ནས་ breakfast དེ་ཟོས། དེ་ནས་འོ་དེ་ནས་ལོ་དེ་ནས་ད་རང་རང་སོ་སོ་དེ་ནས་ག་ནས་ཡོང་ན་རང་རང་སོ་སོ་ཅག་ག་ཡ་ཁེ་ཡི་ཀུན་རུ། དེ་ནས་འོ་ཏོམ་ཅིག་ཡིན། དེ་ནས་བདེན་པ་བ་གི་བ་སི་ན་དེ་མི་ནམ་བུ་དེ་ཁོ་རང་དེ་མི་ནག་པ་གི་ཕེ་ཁྱུ་ན་དྲ་བ་དེ། དེ་ནས་འོ་དེ་གི་མི་ནམ་བུ་དེ་ཡག་པོ་དྲག་དེ་ནས་ཉ་རྒྱ་ག་ནས་མི་དེ། དེ་ནས་ཁ་སྐར་ངོ་སེ་སིལ་བན་དྲ་བ་གི། ཡོང་ཆུ་ན་ཡག་པོ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། ཅི་ལ་ཟེར་ན། ད་འོ་ཡི་པོ་རོ་སེས་འདི་མང་དེ་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན། སེམས་པ་ལ་འོ་མེད་མཁན་དེ་སེམས་པ་ལ་འོ་བཟོ་ན། དེ་ནས་སེམས་པ་ལ་འོ་བཟོས་སོང་ན་དེ་ནས་ཅི་ཡོང་ཟེར་ན། དེ་ནས་སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་དེ་ཉུང་དུ་ཡོང་ན་འོ་གི། སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་མཁན་དེ་མེད་དུ་བཟོ་ཆུ་ན་ཡོང་གི། འོ་དེ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་ཧ་ལམ་ཡང་དེ་མིན་འོ་དེ་ཟེར་ཡང་ཅི་ཡི་སྒོམ་ཉིད་ཕྲུ་པ་རྒྱ་དང་ལོ་ན་སོ་བུ་ཅི་མ་ནི། ལོ་ན་སོ་བུ་དེ་ག་ཕྲུ་པ་རྒྱ་རང་འོ་དེ་རྒྱ་ལ་མ་ནི་ན་གཞོན་རྒྱ་ལ་འཇུ་ཕ་ན་མེད་ག་ཕྲུ་པ་ག་ཅི་བཏང་སྟེ་འོ་དེ་དེང་སང་ཡིན་གྱི་མི་འདུག་འོ་དེ་དེང་སང་རྒྱ་བསམ་བློ་བཏང་དང་ནོར་དེ་ག་ཡིན་གྱི་འདུག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། ཅི་ལ་ཟེར་ན། སྐྱིད་པོ་དེ་ཁོང་ལོ་ཅུང་རྒྱ་ལ་སྐྱིད་པོ་གུ་ཤི། མ་ཤི། ཅུང་རྒྱ་ལ་སྐྱིད་པོ་གུ་ཤི་འོ་དེ་ན་གཞོན་དེ་ནང་ནས་ལ་སྐུལ་སིལ་ན་ཕྲུ་པ་རྒྱ་ལ་དེ་ཁོ་རང་དུ་ད་སང་དེ་མི་ནམ་བུ་དེ་ཡག་པོ་སིལ་གུ་ཤི། སིལ་ལ་ལ་དེ་ནས་སེམས་ལ་འུག་ཅི་ཅི་ལོ། སེམས་དེ་སེམས་ལ་རང་དབང་ཡོད་ག་ཐོབ་པ་ཆགས་གུ་ཤི། སེམས་ལ་རང་དབང་ད་སང་བ་གི་སེམས་ལ་རང་དབང་མེད་ག་ཡིན་ན། སེམས་ལ་རང་དབང་མེད་ག་ཟེར་ན་སེམས་ཀྱི་གང་ཟེར་ན་གཞན་ལ་ན་གཞན་ལ་བ་གི་རྒྱུ་བུ་འདྲ་བྱས་འདྲ། འོ་དུ་བྱས་ཡོང་བས། དེ་ནས་ད་སྒོམ་དེ་ཡག་པོ་ཤེས་སོང་ན། དེ་ནས་ཅི་ཡོང་བ་ཟེར་ན་སེམས་པ་དེ་ཚོགས་ཅིག་ཅིག་ཏུ་བོར་ཞིག་ཤེས་ཡོང་བས། འོ་དེ་སེམས་པ་དེ་བརྟན་པོ་ཆགས་པ་ན། སེམས་པ་དེ་བརྟན་པོ་ཆགས་སོང་ན་དེ་ནས་ཅི་ཡོང་བ་ཟེར་ན་དེ་ནས་བ་གི་སིལ་ན་བ་དེ་ནས་ཁོ་རང་འོ་དེ་ལ་དྷྱཱན་མ་བཏང་ཆུ་ན། ཚེ་ན་མེད་ག་ཐོབ་པ་ཆགས་ན། འོ་དུ་ཐོབ་པ་ཡོང་བས། དེ་ནས་སྐྱིད་པོ་ནི་བ་ལིན་གུ་ག་ཡིན་ནི་སྐྱིད་པོ་མི་ག་མི་སུ་ཅི་མེད་ག་མ་པ། བདེན་པ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་ད་ཉ་རྒྱ་དེ་ནས་འགྲོ་ཆུ་ན་མི་ནམ་ཡག་པོ་དྲག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་ཡང་ག་དེ་ཉ་རྒྱ་ལ་དེ་ནས་ཡ་ཏོ་འདྲ་རུ་དགོས་ན་ད་ཡུ་ཟི་ལོ་ཨོན་ལའིན་ལ་བུ་ཀིང་བཟོ་དགོས། ཨོན་ལའིན་བུ་ཀིང་བཟོ་ན་རང་དེ་ནས་ཡང་ཡུ་ཟི་ལོ་ང་གི་འདོར་ཡང་ཡོང་ཞེས་ཁ་ཆེ་འདྲ་རེ་དྲི་དགོས་ན་ཡང་འོ་ཏོ་ཡ་ཏོ་འདྲ་རུ་དགོས་ན་དེ་ནས་ཡུ་རུ་ངོ་ཕོན་ནམ་བར་བཅུག་སྟེ་ཡང་སྐབས་དུ། དེ་ནས་ངོ་ཡི་ཕོན་ནམ་བར་དེ་ལ་དེ་ནས་ཉ་རྒྱ་ཕོན་བཏང་གི་ལོ། དེ་ནས་འབྲེལ་བ་བྱས་ན། དེ་ནས་ཨོན་ལའིན་བུ་ཀིང་བཟོ་ན་རང་ཅི་འདྲ་དགོས་ན་ཡ་ཏོ་བྱས་ན་ཡིན་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་འབྲེལ་བ་བྱས་འགྲོ་ཞིག་དེ་ནས་འོ་དམ་ཅིག་ཡིན་ཅི་དྲག་དེ་ནས་འཇུ་ལེ། དེ་ནས་ཉ་རྒྱ་ལ། དུ་རུང་དྲི་བ་འདྲ་རེ་ཡོད་ན། ཅི་དང་ཡང་ཅི་དང་དོགས་པ་འདྲ་རེ་ཡོད་ན་ཅི་ཡོད་ན་དེ་ནས་ཀོ་མེན་བོགས་ལ་བྲིས་རང་ན། དེ་ནས་ང་དེ་ལ་ལན་རྒྱབ་ཡིན། དེ་ནས་འོ་དེ་མན་ད་ལ་དེ་ནས་ཡང་ཀོ་མེན་བོགས་ལ་ཡང་མ་བྲིས་ན། དེ་ནས་ང་ཡི་ཕོན་ནམ་བར་ལ་འབྲེལ་བ་བྱས་ན་བ་གི་ལབ་བཏང་ན་ཡོང་ང་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་འཇུ་ལེ།